Number one, NBCC Golden Jubilee Celebration. NBCC has celebrated its Golden Jubilee from 17th to 19th December 2021 at its headquarters. Ngule Golden Jubilee nam 17th to 19th December 2021 o so ngule headquarters o celebration ma kunum. And envisioning the future. Philippians chapter 3 verses 13 and 14. Hoge theme hai ngule si celebrating the past and envisioning the future. Pan nai. He yo kam otu ho hobne ke Isore mula mula la ngule ke kan bo ge don ma borin la so mod na mo se pa pa na hogabe ngul pai so pa celebration la. Envisioning the future, hat den so, ngule hobne ke din ham ngule. We have celebrated giving thanks to God, what He has done for the Nyishi people. What is the definition of NBCC on the social gospel? Hat den si heb nyo kam, ngule Nyishi ke pengkolo ngule personal evangelizing. Personal evangelism hai almost complete ho. Hogabe sija ngule community, place a community. Hoga ha mane ngule hoken ngule ke, Nyishi ke two point do do, part one do one point, part two si emphasize preaching to teaching. Soso ngule preaching mama ko helma. But we will emphasize on the teaching. Hel da nam bo yo kam discipleship. Ngule bolo main step. Hogabe preaching to teaching. Ngule solo, matro so ke preaching o kam ngule so near do bolo yui ma do benefit do hel do ma. Exactly, hukne ke ngule change se do de. Hamen ngule tang se do. So ministry nge yipam ni go do. Hogabe specific and practical e do na me. Ngule solo children ministry ngam kam tu gabe specific and practically. Okay, so the youth ministry ngam, women ministry ngam, mission ministry ngam, ngule emphasize mal ye. Okay? Specifically mal, practically ho, youth ko mule. Ngule solo yipam common lidu yipma, ngule hoga job rotation sa ngule, time by time ngule try mal. Job, ngule everything ho short and effective and then ka mane ki hoi. Ye mane anya ga preparation made, they will take only 10 to 15 minutes preaching. But those who didn't prepare, so murin murin al job yo kam lo pe man jodum. Then what? Mane, you should speak what you need to speak, but you don't speak what you want to speak. Hena. No only ke bele den ham beo, but no only ke bele den ham beo. Jene ka ngule solo solo gerdana mehen la, hi-fi ayi mane ngule gitu. Let us not be a hi-fi. Let us simple but meaningful. Ngule hi-fi nila ila meaning le do bilin do. Ji kuno program ni ucapam, wo bolo jikna mana jik mana meaning le do bilin do. Let us be simple, but that let it be a meaningful and helpful. Hal na ye. Okay, number three, jisme naam hai minimum expenditure and maximum achievement. Para tak ngule minimum expenditure olo ngule minimum ye. Kintu achievement olo ngule maximum ane len. Han ngule sija lu ke so ke envisioning si solo si ngule 40 years o ke. It will be so sa ngule after 10, 15 years samay ka. Hoga mo mo nyo de ben Nyishi me man always come. Mane ha Nyishi ada de kan pa ede pakka Christian lo. Christian pa de nilai. Sija mostly hebe ibu do. Mane everywhere ono kato, Nyishi almost ese. Hebe every district ko kai ka mane hebe kato. Alo gol so ke sa ngule kapa do muit ke ngule real madu rit ke lana e. Kuda rut so Nyishing ngok lo doi kam, ngule Jisu Kristo tuku kuyang bala, ngule Nyishing nyinga pastor. NBCC to be a strong missionary sending agency. Ngule Isoram pai cho pada dilo, yido, ngule ke so ke Arunachal so NBCC is the first missionary sending organization. Okay, ngule solo hebe kirtan yema, we need to make it strong, not only normal. Normal ye sending a missionary sending agency ni nam hebe kirdo na lage. Ngule solo strong missionary sending agency. After aru mane strengthen madu. Ngule maju. Mission is based in Abraham ko mare Jerusalem, Jerusalem ko dari ko hotai na. Kintu hai purely mane so ke NBCC of the mane jiman ngul ke property, immovable property ji kuno nam hai mulai permission nai. Hai mane. Hai mulai. Hai la tolo. At church. So church marriage am ning tu ke beng holy marriage ra bendo. So ge church marriage ben kun ngule church yo anyo suja kam let that marriage mane he holy marriage ko bore kam bendo holy marriage kumala church marriage means church yo genu pertla. Odian nyaga nyu nge chitu deni lokam. Oloke kata deni lokam. Church yo benu makan conduct menam ham ngule beng denda. Social traditional marriage means marriage conducted at any other than church or church premises. Other than church or mother pare, okay, church compound mother pare, not inside the church. Church mane pulpit and use mama. Church compound e doni lo kam compound e lo mother pare. For example, Nirjuli, Nirjuli me Emmanuel Hall e do. They can conduct at Emmanuel Hall, not in the main church hall. Ham mule traditional marriage ba social marriage am happening na. Thanksgiving prayer service am dol pare. Meal service will be held at bereaved family after burial of the dead body, gap of some days or a week or according to the convenience of the bereaved family. Now then, pa hamule commemoration ba remembrance, bila mane tu ki remembrance. Ya ke pocha ke te pe ko ipun duko. Baptist ke niyom mane theological issue mane bota rahe, theological issue mein don wala. Mene ka nalage. Okay, ye jalan ala ke, ye ala ulun du hai mui tanare. Mane comfort ke, peace ke, thanksgiving in a sense. Isore ho ni life am alag alag ke, ma kaham ka jum detail wala hata ye, mo de do. Cuma course kita ye, 4 months ni ye, only 4 months. Lo me change. Mo change. Ho gam sang memory me ja ka male. Commemoration service me ja la mala ka hai, la mangule. Hebbat la hai. Meal service conducted in memory of a dead person. Or maybe 1 year or 2 years hebbat. Then ordination for a reverendship service, service conducted to dedicate and commissioning a person as an ordained person or reverendship. Ham to already mulyin do do. Ya, aum nam hon de. Malak ka hade ho. Annual tithes de nam. Difficult na, am sona. So mule dudum ta ma kulu enya am ko mule kula dudum ta ma ta sona. Okay. O mule ko hala itu ke hemi do. Olo ka hag lai ngo solo, olo solemnize bonga. So da ya ta lo. Nyin ka bunyi so bunyi ya lo bunyi mule. Inka da sona mule. Mule do lo. Sini ke de no ini ke not much related to money. Saya mula mati. Lompa mata lo kena na lo ke. Okay. So ke ini makan mata. So. NBCC most senior worker aku sama apa menukung kau tahu tu jom mana puja zaman mula boleh. Ambil kai. Bai do ba bai la ta do ba ni ba na. Or a throw of dirt into the grave only by ministry, minister. Chuka ko bhi koi na chala gaya, yeh peda mere dar kar de kula. Bani male na apna time kha deta hai. Aur time mo toile petrol deta hai. Aur alu ni de lage. Ngo pasi pa de ya. Adu kau lagi chimo, relative lagi chimo. Jab hai dali da to bolta hai. Aur to yahan mein Bible ko mane to mule pode lage, mule pode lage. Aur direction for position of dead body in the grave. Burial place condition. Mule wo ni burial place ni pali de lage. Mule ni me pehle ka mule ne se ni me dom po do ni cha gune jana hai. Agar concept kaise tha? Aur magar ke baad wo yo concept dekh la. Ye kani man ko mane la. Wo to concept tha na. Abhi Christian ho ke aur mein wo kahan jayega, kya jari hai na? Aur hum direction mule agar jaro burden ko do ka wo convince karna hai. Ek jagah mein gaya, matlab reject, samam ni hak pak ke. Wo ba dum pam bang ko to lo jo de. Kintu ye problem hai. Question hai. Da pom tu dai mana ka jodu, photo jodu, candle tu ki dori ri kula wo candle jolo. Dori ri takta hai. Ye option hai isliye. Candle compulsory hai, isi puchenge ka problem ho jayega. Aur ka kam si option pa bhi bana hai. Si problem hai. Sab thoda dukh taklif jo thoda rone une jo thoda gaya bole bole kaise thik hai. No, isko 5 days. Family kya bolta hai? No convince karna hai, mane family ko bhi. 7 days karne se aur bhi achha hai, mane aur malum ki dukh mein thoda taklif jo thoda rone wala bhi thoda convince kar sakna chahiye. Aur main teen din jab bolta hai, Yeshu teen din ko uthaya ki maine wo jab ki kar jana pade. Itu ase. Place of funeral service for NBCC workers may be served at church services. And ye church mein hona hai, comfort thanksgiving for Christian. So wo chado mo, so wo chado mo, requirement. Place and then dedication service at any center and requirements are for the previous holy sacrament. Sure, so Itna bahut baat karne ki zarurat nahi hai mere ko. Rededicate main, three main kumaje. Ani olo ka vision ka, ani statement sa lahan lo ko bang. Holy Spirit touch mo, touch mo ta ta na tong ka lo ni na. Ek aadmi teen baar wala bhi. Taki wo uska aadmi ka naam se liya, Jesus ka naam se nahi liya. Maka bungo mangdo, mera taraf se to rededicate nahi karne se thi. Bungo ko to ko mo kata.